One. Let the weight touch the paper. Focus, focus. Here. Close here. Focus.